Naman sa Lemon, di, o. Na, good morning anay kay Daddy Koy. Good morning, Daddy. Hi, ano na, Lemon, Lemon? Be, liwata, be? Tilawi, be? Hinding-hindi ko papakawalan sa babae katulad mo. Isi ata na rin ko. Isi. Balik naman sayaw. Ari kami day Inday. Tambay mode. Kaang buti, gapinanamok sa di kay Tatay, o. Buti kag ice candy. O, gapuga pa si Aling, o. Kita gid si Aling. Ay, gugo ng baby. Mapa-undercut si Inday. Naraw. 10 seconds lang. Na, 10 seconds lang, tama na ba yun? Tadlong lang, tad. Na, tadlong ang imo. Damo sud-an. Ari. Si Jinjin da, do na-behave-behave sa, Dad. Isa lang sa ya, o. Nakaon lang sa, ara man niya juice. Baka sa na! Yay, yay, wala mo na ako. Tama, ma-birthday kami dayon. Birthday ni Toto. Happy birthday, Toto. O, gapagwapo na, kadlaw daron siya, tan-aw, Liling. Ma-birthday kami kay Toto. Say happy birthday anay. Happy birthday. Si Kuya, tapos na, nakapamahaw na sa ya. Di ka lang, di ka lang, di magwa. Happy birthday. Kapamahaw na ya si Kuya iya. Kapa-birthday na sa. Tontol! Tika! Tontol! Tika! Tontol! Tontol! Tika! Kita ka, bo. Nami da nago da. Jinjin, Tontol. Tika! Gina. Tika! Ano, ara ang kuring? Tika! Si Regina. Chill ang baby. Samtang si Mommy, manipig man ako. Akon tilipigon da, do. Manipig ko di, o, kundi ma-behave sa kay malantaw lang sa sa tablet. Good night na, Jin, kay Daddy. Bye na lang, bye. Good night. Flying kiss. Flying kiss. Shh. Flying kiss. Wow.